Adi, mo kamana? Mau bali kartas kado, Kaka. Mau bungkus kado par eso Valde. Mari sini dolo, Kaka bilang ini. Ya, Kaka. Bilang apa? Mo bungkus nyong pung kado? Iya, Kaka. Kaka mara? Kaka seng mara soal itu. Tapi amper satu bulang ini, Kaka lia Ade minta uang jajan labe-labe dari mama, sampe katong seng makang bae-bae. Berarti Kaka pasti mau mara. Bukang. Mar kalo Ade biking bagitu, mama yang susah. Sagala hari musti bajual di pasar, karja tambahan lai. Seng kasiang antua? Kasiang, Kaka. Mar soal karja tambahan beta seng tau. Maaf. Bali nyong kado apa? HP, Kaka. Harga berapa? 3,5 juta, Kaka. Tuhan e, mahal itu. Uang bagitu su bisa par biaya maso kuliah taong muka to. Su bisa kas ringan mama pung beban. Barang dong Valde seng bisa tukar deng sagu saja ka? Ka coklat ka? Bunga ka bagitu? Barang dia mo HP, Kaka. Kas kombali HP tu sabantar. Ade, inga bae-bae, katong ni orang kurang, seng kaya. Jadi jang mo dapa kas bodo dari orang, apalagi dari cowo. Iya, Kaka. Beta su rasa seng enak lai deng mama. Hari kasih sayang itu bukang par pacar saja, Adi, mar par samua. Kanapa seng bali kado par mama? Seng sayang mama? Nomor satu baku sayang dolo dalam keluarga. Bali mama kado to, la kasi par antua. Biking antua sanang. Antua pasti smangat karja, smangat berjuang tiap hari par hidop. Iya, Kaka. Kalo bagitu nanti beta bawa dia coklat saja. Ya sudah. Lalu dia ada minta apa lai? Selain HP, dia cuma minta beta bagaya manis-manis, Kaka. Kaka cuma cek, karna biasanya hari bagitu dong minta ane-ane. Kaka su pernah alami, jadi seng mo Adi juga. Kalo dong ada minta yang seng maso akal, apalagi soal satu itu, beta mau Adi tegas, tolak lalu capat pulang. Jang pernah tamakang rayu, janji manis, harapan yang berbahaya itu. Iya, Kaka. Beta pasti tolak kalo su langgar Torat. Jaga bae-bae, Ade. Itu kehormatan. Papa su seng ada. Jadi jaga mama pung nama bae. Antua ada karja stenga mati. Adi musti kuat, jaga diri, lalu biking bangga antua deng prestasi. Iya, Kaka. Beta slalu inga mama pung bicara. Beta seng akan jatu. Beta pasti akan berhasil biking mama deng Kaka bangga. Iya, karna satu kesalahan kacil saja bisa kas ancor masa depan. Mar Kaka percaya Adi. Kalo bagitu pi bali kado laeng sudah, la langsung bawa pulang HP. Ambel uang itu, la bale simpang di celengan. Iya, Kaka. Beta pi e, dangke su bicara. Amper lai beta biking salah basar. Sabantar katong dua ator rencana par kasi mama kado e. Siap, Kaka.